Il regjist in Friûl, come che al diseve il me amì Pier Mario Ciani, Bertiûl e je la periferie di New York, alore al dì di vuê, sei in Friûl o in Patagonie no cambie nuie dal pont di viste des relazions e des possibilitâts, no? Di comunicâ, di divulgâ, di fâ. E sei furlan invezit come regjist al è il discors de identitât, des lidrîs, e jo o crôt, jessint une persone che e vîf, che e je nassude ca, o ai une identitât dulà che une schirie di robis che a caraterizin lis storiis, lis culturis, propri la identitât dal Friûl, se dentri di me, dentri des mês sensibilitâts. Gno pari mi diseve cuant che o jeri piçule, cuant che o jeri aes mediis, scuse, superiôr, la todescje, parcè che o jeri, secont lui, rigjide. Certis voltis si pensi che e je colpe sô se o soi finide in Gjermanie, parcè che a fuarce di dîmal mi soi sintude di seilu. Jo o crôt che al dì di vuê no si pò fissâ sul discors des lenghis minoritariis come rapresentativis di un ghet, no? Alore, jo o pensi al marcjât audiovisîf internazionâl e la lenghe taliane e je une lenghe minoritarie a nivel internazionâl. La lenghe dal cine e je l'inglês. Alore, se un prodot talian al à di sei sottitolât par inglês, par lâ tal forest, jo o crôt che ancje il furlan, sedi une lenghe minoritarie come il talian, e tal stes mût al à lis stessis possibilitâts di lâ suntun marcjât internazionâl come il prodot in lenghe taliane. Ecco, no son diferencis, la diference e sta tal contignût e te cualitât dal prodot. Gianni? Sêstu rivât a finî il lavôr par câs? No, finî no, ma... Dal 2008 o vin fat a Udin une cunvigne su lenghis minoritariis e produzions audiovisivis a nivel european. E lì si veve resonât a produtôrs e broadcasters di meti adun dai progjets in rêt des coproduzions dulà che ogni regjon e produseve un toc e insiemi si faseve une serie. Une serie che e devente rapresentative cuntun comun denominatôr che al è de lenghe minoritarie, indipendentementri dai paîs che a son coinvolts. Che robe ca dopo e je lade murint e a son une vore di esperiencis, soredut catalans, frisons, galês, che a fasin coproduzions, che a comprin produzions in lenghe minoritarie che dopo a tradusin o a fasin i sottitui tai lôr canâi televisîfs. Cun intate e jere la idee di fâ un progjet che al deventave un progjet pilote che dopo si slargjave ancje cun altris produzions dal forest.